ईद हिके लोध फॉर वाटर। Water. और वाटर के इतरम मा एथरा ली, वाटर वाटर बन्नर। और एकासे सिस्टर? बढ़िया। एकासे लग्गा ली इसन बरचका ती? अम्मुन एरा बरचकी दिम का, इतरा एरा बरचकी दिम? अम्मुन एरा बरचका। एरा हरो ब्यूटीफुल नजारा दे, लोध फॉर वाटर ता एन्दरा बअदय नीन? एकदम मजा लग्गा ली। मजा लग्गा ली, अंदाजी बअदय, ठकदय नीन। इदा एरा दर अरगा पोल्लनर आलर एकासे अरगनर धरदे के। सायबा सरो दयालु एरा दे। एन्ने हेल्प नेना नी इन्दा ली। एरा फादर सिन एरा। उदा एरा दर हूँ पेल्लो एकासे अरगा हूँ पोल्ला लगी, फोटो खींच देना बआ लगी। हेलो गाइस, एम बरचकदम लोध फॉर वाटर घाघरा डी रहती। अम्मुन एरा गे, एन्दरा बअदी नी? एकदम मस्त लग्गा, लेकिन अम्मु जुक्की मंजा केरा। अम्मुन एरा बरचकन रअरो, एम्है हनी पारिस ता आलर दे। लेकिन जुक्की मंजा केरा एरना लायक। एन्ने बग्गे आलर एरा। मजा हूँ मल लग्गा ली एरा का। टांगरान और अम्मुन एरा बरचकनर एम्है आलर। चल मार। एरा दर एकासे आलर इदा। और एकासे सिस्टर? बढ़िया। एकासे लग्गा ली इसन बरचका ती? अम्मुन एरा बरचकी दिम का, इतरा एरा बरचकी दिम? अम्मुन एरा बरचका। अम्मुन एरा बरचकनर इतरा दे। अन्ने गे छती एम अम्मुन एरा बरचकदन और टांगरान। एन्ने टांगरा का एम्है पारिस नू रई घाघ गे देखा बरके नीम। एरा गे? एरा दर पेल्लर एकासे। ईद हिके लोध फॉर वाटर। Water. और वाटर के इतरम मा एथरा ली, वाटर वाटर बन्नर। इदा एम्है आलर नी एरा, टांगरान और अम्मुन खींचा बरचकन। एरा बअदय नी? एम का टांगरा एरा बरचकदम। एन्ने बग्गे आलर एरा। टांगरान और अम्मुन एरा बरचकनर। एरा हरो ब्यूटीफुल नजारा दे, लोध फॉर वाटर ता एन्दरा बअदय नीन? एकदम मजा लग्गा ली। मजा लग्गा ली, अंदाजी बअदय, ठकदय नीन। और फादर तेंगा, एरा एन्ने लग्गा ली हो। इसन बरचका ती? मुरुख ठंडा लग्गा ली, ठंडा। ठंडा का गरम? अरे जिया का गरमारा केरा, इतरा तुखा ली बा, इतरा तुखा ली। हाँ। तो पहले बरचकत इसन नीन का? अरे बिल्कुल बरचकत, आप लोग देखो न लेखे लगी असले। इसले? मइय्याँ ती? हाँ। अगर देखो न बरचकत कन जे फादर रेंगा, मत जाइए, मत जाइए बाचर, आपकी जान की परवाह करते हैं। अच्छा। इसलिए बंद कर दिया मैं। अच्छा। मेरा जो सोच था उसको। एरा एरदत बअदा, और तो सायबस मुरुख फोटो खींचा लगता था। वहाँ से वहाँ का सीन देखेंगे। इदा और तो से एरा एकासे यूट्यूबर्स। एकासे कत्था कमआ लगदस एरा दर। वहाँ जाएंगे, ऐसे करेंगे बअदस। एन्दरा बअदय ली दोस्ती, ए? हाँ ले, हाँ ले। एकदम। फादर इसन बरचका दर का उंगा दे पुल्ला दे। एरा दे। तो एकासे लग्गा ली इसन बरचका ती? बढ़िया लग्गा ली, एक नंबर ही लग्गा ली। एक नंबर। हाँ, एक नंबर। लोध फॉर वाटर रओ, एरा दे। इदा एरा दर अरगा पोल्लनर आलर एकासे अरगनर धरदे के। सायबा सरो दयालु एरा दे। एन्ने हेल्प नेना नी इन्दा ली। एरा फादर सिन एरा। पूरा। इदा एरा दर फोटो खिचरअनर और अम्मु कटी कटी लेकिन बढ़िया अड्डा एरा दर नीम शानदार, जबरदस्त, खतरनाक। अरगा उंगा दे का पुल्ला देले? उदा एरा दर हूँ पेल्लो एकासे अरगा हूँ पोल्ला लगी, फोटो खींच देना बआ लगी। जल्दी बरआ, जल्दी। अरगा इन्नु। खतरे होले सीधा पेंदा गड्डी नू। हाँ। मइय्याँ अरकिन होले सीधा आद अम्मु मइय्याँ। एम्है सायबा सिन एरा एकासे उक्कस की फोटो खींचा, स्नेकान। एरा दे एम्है हीरो सिन, एरा दर, एकासे पोज कमआदस। इदा फादस खतरस केरस, उठावा, उठावा हरो, उठावा, खतरस केरस दे। चोचका है फादर, चोचका रे, जय यीशु, जय यीशु। चोचका, बढ़िया लग गया रे।